Ānīn, mī owē kē-iši-nihšināpēmoyan kihkinōhamātink. Pisintaw oko nīšin ānīn ēši-kīkitowāt. Pānimā apī kīntam ta-ihkitom kahkina ihkitowin. Hāw, mācihtōtā. Ānīn. Ānīn. Ānīn ši-ayāyan? Ō, nimino-ayā. Ānīn šinihkāsoyan? John nitišinihkās, kīn taš? Margaret nitišinihkās. Ō. Ānti wēncīyan? Omā nitōncī, kīn taš? Omā nitōncī. Ō. Awēnēnak kinīkihikok? Mary šikwa Peter išinihkāsowak. Ō. Hāw, kika-wāpamin apī nākē. Hāw, pānimā apī. Hāw. Kimāmikaw na hello ēši-ihkitoyan nihšināpēmonk? Ānīn. Kīntam ihkiton: Ānīn. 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 Mī kwayak. Wēkonēn ēnēntaman ānīn ši-ayāyan ēnēntākwak? How are you? Mī owē ānīn ši-ayāyan kā-icikātēk. Kīntam ihkiton: Ānīn ši-ayāyan? Ānīn ši-ayāyan? Ānīn ši-ayāyan? Mī kwayak. Kiwī-ihkit I am well. Ānīn mī iwē ēši-ihkitonk? Nimino-ayā. Mī ēši-ihkitonk. Kīntam ihkiton: Nimino-ayā. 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 Mī kwayak. Kāwīn kikihkēnimāsī awēnēn kā-kanōnat. Kāwīn kayē kikihkēntansīn wīnsowin. Ānīn ēši-kakwētwēyan iwē? Ānīn šinihkāsoyan? Kīntam kakwētwēn: Ānīn šinihkāsoyan? Ānīn šinihkāsoyan? Ānīn šinihkāsoyan? Mī kwayak. Nahkwētan, John nitišinihkās ihkiton. Ānīn ēši-kakwētwēyan ēšinihkāsot? Kīn taš? Mī ēši-kakwētwēwāt what about you? Kīntam ihkiton: Kīn taš? Kīn taš? Kīn taš? Mī kwayak. Ānīn kē-iši-kakwētwēyan where are you from? Ānti wēncīyan? Mī ēši-ihkitonk iwē. Kīntam ihkiton: Ānti wēncīyan? Ānti wēncīyan? Ānti wēncīyan? Mī kwayak. Who are your parents? Kimāmikaw na ēši-kakwētwēnk iwē? Awēnēnak kinīkihikok? Ihkiton: Awēnēnak kinīkihikok? Awēnēnak kinīkihikok? Awēnēnak kinīkihikok? Mī kwayak. Āši kēkā kikīšihtōn. Ānīn ēši-ihkitoyan ēšinihkāsowāt? Mary šikwa Peter išinihkāsowak. Mary šikwa Peter. Ihkiton iwē. Mary šikwa Peter. Mary šikwa Peter. Išinihkāsowak. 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 Mī kwayak. Wēkonēn kā-ihkitowāt tipwā ani-mācāwāt? Kimāmikaw na? Kika-wāpamin apī nākē. Wēkonēn kā-icikātēk iwē nākē? Later. Mī owē kā-icikātēk nākē. Wēkonēn kā-icikātēk iwē kika-wāpamin? I will see you. Mī owē kika-wāpamin kā-icikātēk. Hāw sa, mī owē kē-ihkitoyēk: Kika-wāpamin. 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 Apī. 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 Nākē. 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 Kēyāpi āpitink. Kahkina kā-tašiyēk. Kika-wāpamin apī nākē. Kika-wāpamin apī nākē. Kika-wāpamin apī nākē. Mī kwayak. Pahkān ihkitom later, kimāmikaw na kā-ihkitonk? Pānimā apī. Taka sa ihkitotā iwē. Pānimā apī. Pānimā apī. Pānimā apī. Mī kwayak. Mīkwēc ē-nihšināpēmoyēk. Mī iwē. Pānimā apī kika-wāpamininim.